Uummannap kangiatungaani. Taanna niuertoruseqarfinnik taaneqartarallarmata niuertoruseqarfik Ikerasak. Tassanngaanniit silarsuarmut aallarpugut. Tassani tassa. Ilitsorilerpunga Uusaqqaq angajora. Tassa qatanngutiga tassa tassaneeqatigalugu. Taakkua Ikerasammiut naluneqanngitsutut taamanikkut tassaapput ilaqutariiginnangajaat nunaqarfigisaat. Qallunaamik siuaasaqartassami. Qallunaakasik Hans Terkildsenip kinguaavi. Aanakkutta ataataat suli tamaat qallunaaq. Tamakkua pinngorfigisimavagut uagut. Tassuuna tassanngaanniit ataataga Ilulissarmioriarluni ajoqinngoriarami 1900-kkunnikkut eqqaani immaqa. Ikerasammut pigami anaanarput naapissimavaa. Tassa taakku ilaqutariit eqqartukkama ilaat. Tassuuna taamaalillutik angajulliutigalugu Uusaqqaq pinngortissimavaat angajora. 1911-mi Uusaqqaq inuusimavoq. Taavalu ukiut qulit Ikerasammeeriarluta Ikerasak qimapparput. Tassaniitillutali tassa sunauku Uusaqqaq taanna angajullersarput. Ilagaarput. Meeraanerminillu Uusaqqaq asaneqartutut, asaneqarninik ukissutiginagu. Angajulliutaammat taamanikkullu aamma inuit atsiaminnik qujagisaqartartorsuummata tamakku. Amerlanersaasa atsiaralugulu periaramikku nuannaartartorsuugamikku Uusaqqaq. Midami suli meeraasoq. Tassami qulinik ukioqarluta. Ukioqartoq Uusaqqaq. Qulinik taamani ukioqalersoq Ikerasak qimapparput. Taavalu akunnattoorussaalluni ataataga Appanut, Uummannap Appaanut, uunga Salliup appi inersuatatsimaaniittumut nuuppugut tassunga. Taamanikkullu tassa Uusaqqaq qulinik ukioqarluni malunniutaa siulliit immaqa malunnarsilereerput. Assut pinialunnermut noqqangasorujussuugami inuk. Taamanikkullu tassa timmiaallaaniarnermut tamakku aallaasit paatigut immersartut. Pingaartumik aqissinut tassa. Malersuartaraluarparami uanga assut tunuaniiginnarlugu. Appaniinnerpummi sivikitsigaa sitseqaama Appanut pigatta. Upernaakkut aprilimi qimapparput Appa taanna asimioqarfeerannguaq. Nuannaralugu tassani eqqaatsiarsinnaagiga Uusaqqaq taamanikkullu qanoq noqqangatigisimagaluarnera tamakkununnga piniakkat. Ukiartoq. Tassami ataatagalu Sakkallu. Tassanermioq. Aammalu illumiormiut, illunnguaq avinngarusimasoq tassaniikkami. Angutit piniartutut tassani pingajuat. Ataatagalu Sakkallu. Natsilimmik pisagaat. Taakku pingasuinnaallutik piniartut. Ukiarluinnartoq maani immaqa eqqaamerlunngikkukku oktoberiunngikkuni immaqa november. Immaqa una oktobereqaama. Qilalukkat. Ullaakkullu taakku aallareersimasut qaannamik silagissorsuummat. Qilalukkat. Oqartarpugut avannaani aarlerisut. Sinersisut. Sissat attuumaat. Aarlerisunik taasarpagut qularnanngitsumik immaqa aarlunnilluunniit qimarratiginnillutik sissagisaarullutik sinersisut. Unami aamma qeqertarsuaq nunavigisarput taanna Appat. Tamatumalu nunap ilarsua qeqertaannaagami angisoorsuugaluartoq. Kaavissimassuugami immaqa qilalukkat tamakku. Ullaakkullu arfineq-pingasut qaangilaarnerani taama pilerami sinersisut atasuinnaat kipineq ajortut. Unnulluni maani immaqa arfernup tallimat eqqaaniilersut aatsaat kittorallattaarput. Taakku tassa piniartunnguagut kalerrisaarniaraluarpagut nillialluta. Kisianni tassa samani avataani piniarfimminniikkamik tusagaqarsi. Sunaaffa qilalugarsimallutik tikissasut qujanaqaarmi. Sussimanngikkaluarpata taamani asuli nuagut ioqqaannarsimassagaluarput. Kisianni tassa Uusaqqaq una eqqaaniarlugu tassami. Uku pilluinnarmata timaanni ujaqqanillu milloortaraluarlutigu aamma ujarassaaleq aputeqarluni tupperiarmat. Allamik inummut tigummitilluni nunaminngaanniit qialugaq pigamiuk savimminik. Kapigaluaramiuk soorunami saviup kappua qialukkap soqunniutigissannginnamiuk. Saversiinnaq qialukkap morsuutiinnaramiuk taanna savik. Tassa Uusaqqap pinialerituunissaminik sunaaffa immaqa aallarnersaatigigaa tamanna. Tassa Uusaqqap meeraallunilu aamma tassa malunnaataasa ilagisaat tassaavoq isersimatilluni pappialannguanik sitartaakujunneq. Tassami aamma ajornaqigami pappiala taamanikkut. Suna piunnagarput assut iluatinnartarpoq. Kisianni tassa kingornatigut aamma eqqartukkanik ilagitittariga uanga. Inuit tamatta soorlu tunnertittaratta kiminngaanniit suminngaanniilluunniit. Uanga tassa pasilluinnartutut isigisariga taamani tassa Uusaqqak qulinik ukioqarluta Appanut pigatta. Qulinik ukioqarluni Uusaqqak Appanut pigatta. Tassaniikkami arnat ilaat inuusuttoq. Ammaaliamik taasartagaat. Anaanama ingerlaannarlugu taasalukarisaramiuk tassani. Tupinnaannavissumik arnaq titartaallaqqissorsuaq taanna Ammaat. Uanga tassa tupiguinnaarsinnagalaarlunga ullumimut tikillugu kalaaleq asimioqarfinnguarmiu arnaq taanna. Ila maannaagaluarpat eqqumiitsuliortunngoqqajaqaaq. Tassa pappialannguatigut meeqqagut suna susassaqannginnattami. Aliikkusersorniartaramik titartaalluta. Tassa tupinnarluinnartumik pikkorissuseqarami arnaq taanna. Tassami taamanikkut isigisani. Inuit arnat mersortut. Pilattut. Angutit sanaarujoortut nalinginnaq. Tassa pappialannguakkut aqerluusaannarmik sanaasarpaa, kusanartorujorujorujunik sanaasarpaa. Tassa taakku Uusaqqaap assorsuaq soqutigigamigit Ammaaliap sanaasartagai tamakku. Uanga kingornatigut oqartarpunga. Tassami inuttaanut, inuttaanerullugu oqartarpunga ilaa Ammaaliamut titartaanermut ilinniarteqigaat. Tassami taamaanngikkaluarpallunimi amiluaqutaasinnaavoq. Tassa tamatuma kingorna Appat qimappagut. Titartaanermi immaqa Uusaqqaap aallarnerfigereeraa. Tassa uusammunga Nuussuarmut, Nuussuaq inoqarallarmat tassani. Kitaarsuaq. Nuussuarmut pivugut. Tassami suli meeraalluta Nuussuarmut pigatta. Uusaqqak ajornaqaaq. Eqqissiveqanngitsoq tassa taakku aqissit pingaartumik aqissit taamanikkut tassa Uusaqqaap assorsuaq nuannarigami. Piniagaralugit. Nammattussamaatigisaramigut uanga Uusaqqaap tassa meerakassiusugut aqissinut. Kummi ajornarluinnarallarmata anaanama kamiit takisoorsuit, atorseqanngitsorsuit atseriarlugit. Aqissiutitaarutta. Taamaattoq upernaap arlaanni Juukkum Langi niuertorusiuttut tasamat. Ornariarta pilerpaatigut Uusaqqak ajornaqaaq. Kattornimmaa umiarsuaqarsinnaavoq tassami manna immaqa maaji naajartulersoq. Illorsuakuluukasiit pakkua qiianartorujussuupput aqisserpassuit pisatik angajoqqaavi asuli assiutiinnarnialerpaat tuniniakkit. Tassa niuertoruseqarfimmi tuniniakkit. Ata taama alaniarpugut. Aqissertarpugummi Uusaqqaap aqissertaat ulluni taakkunani. Aqisseq ataaseq 10 øre. Taamanikkut tassa. Uusaqqak tassa kuissutiminik taama ateqannguatsiaraluarpoq. Suu, Uusaqqak kuissutiginngikkaluarpaa kisianni tassali immaqa meeraanermiilli torloraatigisani nuannaaruttoramiuk kingorna assilialiortarluni pileriarami tassa Uusaqqaannavimmik imminut atsiortarpoq. Nalunngikkaluarpaa kuissutiginagu. Unaana patsisaasimasoq Ku Rasmussenip tamaani nitten hundrede tassami tiikkut eqqaani. Tassami niikkunni avungaqqaarunarpoq. Tassa una Ikerasammiikkami Ku Rasmussenip angassuaq taanna Jens Fleischer niuertorusoq. Uagulli inunngunngikkallarattali tassa Ikerasammi apersartereersimagami Uummannap Ikerasaanut. Taava taamaalilluni tikiussimagamiuk Uusaqqak taavanersuarmiunnguaq. Niuluttunnguarooq imannaqaasiit, niuluttunnguarooq kuisimanngittunnguaq. Taava Uummannami kuisissimavoq. Kuiseriaramilu tassa immaqa taanna Kunuunnguaq atsiorneqarsimavoq. Kunuumik atsersimavoq. Tassalu kingorna uagutsinnut aanakassakkut qatanngutaanik nuliariarami. Taakkununnga ilingaaliuteriarmat nulialu aallarukkaa taavunga nunarsuarminut. Kingunitsiannguaq tamarmik taakku nuliariit toqusimasut oqaatigisarpaat taavani. Taava taanna angajora pinngoriarmat Uusaqqak taanna atsiussimagamikku. Tassami Uusaqqak. Knud Christensen. Tassa Uusaqqaannarmik taamanikkut tassa Uusaqqaannavimmik. Uangaasiit nuttaraluarakku. Atinnguaq pisiarisarpaa pisiariniaruk, pisiaralugu atertaariniaruk, tassa Uusaqqak, assigiinnarpaa. Meeraasugut taama taavilereersimammagu tassa Uusaqqak. Tassa Uusaqqaassutigaa taanna. Uusaqqak tassa taareerparput qalipaanikkut Kalaallit Nunaanni tamarmi ilisarineqalersimasoq. Meeraanerminiilli sungiusartinneqarsimanerluni. Imanna sungiusaavittumik sungiusaasumik malugisaqanngilagut uanga takusaqarsinnaanangalu. Tassa taanna taallatsiagara Uusaqqaasup nakkuttagaa Ammaali Appamiu. Titartaallaqqissorsuaq tamakkuninnga aqerluusersuinnarluni. Tassa immaqa taanna kisiat sungiusarfigisinnaavaa sungiusaasumik oqarsinnaagaanni. Naami imanna avamminik sungiusarneqanngilaq, taama oqaannaraanni ajunngilaq. Avamminik sungiusarneqanngilaq. Tassa imminut. Uamami imminut sungiusartutut inngikkaluarpoq. Tassa tamatuma kingorna tassali inuuttuaranguulluni pinialeritunnermi. Suna tamaat sussakkeerlugu inuugami taanna piniartuuneq. Ataasiunngitsumik tassa Nuussuarmi ittoq qassimi uagut tassa eqqaamanerluttarama. Immaqa 23, 25, 26, 25 eqqaani immaqa Sermiarsunnut nuuppugut Uummannap kujataani tassa Nuussuarmi. Tassa angajora taanna inuuttaruttuulersoq taamanikkut. Meeraatillugit takusarpara Sermiarsunni pingaartumik upernaariartortillugu. Inunnguaq tassa inussua angisooruna. Saniguullugu pisarmat tassa uku piniakkat piinnarlugit siniini ajassimaartarnermi. Angummeriteqqajavittarluni ilaanni imaartornermi. Qujanartumik tikittorlu ilaanni imaarluni. Kisianni tassa imanna tusaamasarsiunngikkaluarluni piniakkamiuk kisianni piniarluarluni iluaqutaalluaqalunilu. Tassa siullermik nuliaqalereernermi kingorna. Qaannamut nangiartunngorami. Suna tamatumunnga patsisaasimanersoq. Kisianni tassa nalunngilara taamanna inuusuttumut inoqaruttornermi nalaani. Assorujussuaq aattarami. Tamaani avasissumiilluni taanna qajartorluni aalersoq. Qajaqataasa ilaanni ataasiunngitsumik tikiuttaraat takusarpara ikiorunnaalaavittoq. Aava ilaanni issorluni qajaa tamasiata qaatungaanut takanuga. Suna pisuusimammat. Aammalu ilaannikkut tusarpara uanga tassa najortuaannarunnaarlugu Eqalliarfimmiilluni tassa nuliaqarlunimi. Uani Sermerlani Iusimassagut Ikarasaat Tappassuma ilaani. Kangiani pava. Sivisuumik immamiissimasut Eqalliarfimmi isissimasimalluni assut annaqqarluni. Immaqa tamakkua tamarmik inuunermi, inuunerani katussajaaleriarami utoqqaleqqajaarneq qaannamut nangialerami. Assut naakkinartunngorluni. Sumut atorfeqanngereerami allamillu. Isumalluuteqarani. Taanna umiatsiaqaraluarpoq. Kisianni umiatsiaq qaannatut taava eqaatsigisumik aamma atortorisinnaasanginnamikku. Tassa aamma utoqqaleqqajaarani imaaliallaannaq inummik inoqangaareeraluarami. Kisianni ajukkuttaarunarluni soorlu aamma ilinniartitaannginnami imanna. Kingorna tassa aamma Uummannami eqqaamassuaa sanasunut. Illuliornermi tamakkuni ingerlatsisunut. Ilaasarpoq oqaatigisarpaallu narrunanngitsumik sulisartumik ilinniartaanngikkaluarluni. Uanga nammineq uppernarsarsinnaavara illuanut iserluni illuata pisattaat. Allatsitaanngitsut Danmarkimi nioqqutit pisiortugaanngitsut. Nammineq sanna aafisuunami qisuit. Qisuinnanngugami nioqqutissat. Immaqa allalaassagaluarlutik. Taava qalipallugit paajuserlugit uuliarlugit periaraangami nerriviisuullu atortuinatiginna. Nammineq innavissannaat pequsiugai. Tassa aamma massakkumi suli nuliata kingulliup tigummiuaami atorpaa uatsinni, kusanaagisassaanngitsoq uatsinni. Tassa taamaalilluni Uusaqqak tamatiguulaavissorsuusimassagaluarpoq immaqa imanna. Ilinniartitaalaarluni pineqarsimasuugaluarluni. Taamanikkut Uusaqqaap meeraanerata inuusuttunngornerata nalaani ilinniarfissat maannakkutulli inngikkallarmata, ikittuarannguugallarmata. Tamakkununnga pilerigisaqarsimannginnerami soorlu ilinniarfissatuaasimasut taamanikkut. Tamatuma kingorna qeqaarnerata kingorna tusarpara taamanikkut Uummannami taavani palasiusoq Kaaleeraq, Karl Hanman. Tassa ataatannut, ataataganut aamma ajoqeraangami atassuteqartut tamakku palasinut assut atassuteqaraat. Ataatannut qinnuteqarsimagaluartoq Uusaqqak. Nuummut tassami ajoqissatut allaanngitsut. Taqqaga Nuummut piukkukkaluarlugu. Kisianni tassa meeraanerminiillu Uusaqqak ittoqersuugami. Ittoqernilu aamma assut ittoorutigisaramiuk. Immaqa pilerisuussinnaagaluarluni. Taannarpiaq tassa unissutigigamiuk. Allamimmi ilinniarfissaajunnaartumik taamanikkut. Aammalu qallunaatut ilinniartaanngeriaratta naluikkatta. Tassa taanna periarfissatuarisimasaraluani Nuummukassagaluarluni aamma ittoorutinik ittoqarninik pissutigalugu. Unikkami tassa ilinniagaqanngitsoorpoq. Kisianni tassa tamatuma kingornatigut aamma sanasutut atortuunermik saniatigut. Tassami imminut aamma taama oqartarpoq suna pillugu kisiinnarsimagaluarnerpoq. Tamakkuninnga qalipakkanik assilialiornermik. Ilungersuutiginngeqaatigut taamanikkut najorneq eeraluarpara nunami allamiittarama Uusaqqallu aamma taavani nunannaaminiittoq. Kisianni ima periataarnera qalipakkatigut saqqummermat. Imminut persuaalluni ilinniartinngivilluni. Tassami meeraagallaramik tamakkuninnga qalipaarniaasuttartut takusarakkit suut aqqutigisarnerpai immaqa tamakku imilertaannguilluunniit. Aamma taamanikkut naamik ajornaasavikkami uanga asimioqqiugatta. Pisiniarfeqarata allatulluunniit. Tassa Uummannaannarmi qallunniakkatigut pigisaqarluta. Atortukittuaralaajugatta. Ilami ima kingusitsigai immaqa 1950, 1950, 1959. Siulleqqaammi immaqa qalipakkaminik Uusaqqak saqqummeqqaarpoq. Nammineq uanga takuara Akimneeqarfimmiit taanna qalipagaa siulleq. Asuli nuannaariinnarlugu imaluunniit tassami aamma akeqalaassappat una qaannamut nangiartoornikuulluni imatut siullermittut aningaasarsiorfigerukkami. Taanna akeqalaarnissannguaq immaqa assut kissaatigalugu. Taamanikkut tassa Akimneeqalereersormi aamma. Takutissimagamiuk siullermik asuli nuannaariinnavillugu. Nuna alianaakkaluaqaaq ilisarneraami tassa Uummannatsiami. Massakkut aamma inuerutereerpoq Uummannatsiami kisianni massakkut Uummannatsiami inuinngisaat taamanikkut. Inuit siullerni itta inuusunni taaneqarsinnaasut. Piulluaattut inuit. Qalipallugit. Illu silataanni, illu issuinnaasut silataanni. Tassami una Uummannatsiaq nalunngilara narsaaqqissaaq aamma illoqarfiata tamanna. Avataani uu Salliaruseqaqaaq makku qaqqarsuit ersillutik nalunngisagut uagut. Tassani silami Uummannatsiarmiunnguit sivaasut. Siuallutinnguaq assigit. Assiliaq angisuatsiarujuk immaqa sanimut meterivissimasinnaavaa immaqaluunniit uunga 30 centimeter eqqaaniissinnaalluni uunga ammut. Tassa taama naatsorsuussinnaavara. Nammineq Akimneeqarfimmi nivingasoq taanna takusimavara Uusaqqaap siulleqqaamik takutitaa. Tassa aatsaallumi takutinniariaraa qaa allamillu allamillu. Tassanngaanniit aallartipput Uusaqqaap qalipattagai. Immaqa qalipaasuinnik makkuninnga pikkorissuni ilinniarsimasunillu isornaateqassagaluarput aamma suliarisartagai. Kisianni tassa uanga aamma qangali pingaartikkakku inuk assiliinani. Nammineq isummamini tassami inuk nammineq imminut naalagaraluni suliai uanga assorsuaq pingaartikkakku uku assilisat allaapput. Ilaanni paasisarakkit qalipakkat sunaaffa uku assigineqartarsimasut inummit allamit. Uanga taanna pikkorissutsimik naatsorsuutigisinnaanngilara kisianni inuk nammineq eqqarsaamigut suliarisai taakkua. Soorunami eqqarsaamigut nammineq suliarineqarsinnaanngikkaluarput makku qaqqat nunat isigereerikkat, nammineq isigereeratsigit. Kisianni inuit qalipaariaasiat assigiinngitsut eqqarsaatigissagaanni tamakkunatigut aamma Uusaqqaap qalipaariaasia allaaneruvoq. Aamma imanna qalipaallammassuartut pissuseqarneq ajorunarpoq tassa asuli tuullattaariinnarluni qalipaatit issusoorsuit. Qanoq soorlu qalipaallaqqissorsuit immaqa qalipattagaat takusartakkagut asuli. Uagut kalaallit kusanaagisagut. Ungasiaqqittorsuugaluartut tikillugit suliariniga talakkattunik taasinnaasavut uagut tassa immaqa pikkoringaarmata. Kisianni tassa Uusaqqap manneerivinnguani qalipaasarami aamma qalipaavissiani qalipaaneq ajorami annoraaminermi makkunani aamma siullermik tamakku sappa sumiittut nassaarisinnaannginnamigit immaqa. Tassa qisumasunitsimik taaneqarsinnaasoq qalipaavigisaramiuk ikkaalunnera qalipaavigalugu maninnera pinnagu. Pisseqqattaamaalluni qalipagai arlariippassuit takus kisianni tassa angajorigakkumiuna uanga oqartartunga asunami ajornaq. Tassa aamma qatanngutigiikkatta immitsinnut ittuarinngeqigatta. Asunami ajornarpoq taanna assilialiornertaa. Tassa kikkulluunniit ingikkuni sanasinnaasaa assiliartaa. Kisianni tassa oqaannaasimavunga uanga. SAK tutsillugit Uusaqqattuullu kusanartigisumik sanasinnaajunnaartarlugit. Kisianni tassa siullermik aamma pisarakku akikitsunnguanik pisassuatit iluanaarutigiumagukku aamma suliat akisuallaaleraangata aamma Uummannami tuniniaaffissaqanngimmat annertuumik. Sunaaffa aamma ingasallugu akikinaarpallaartara kingornatigut paasivakka. Tassa assersuutigiinnarlugu Ikerasammiittoq taamanikkut immaqa 56-ikkut. 55, 56 eqqaani. Taamanikkut Petersenip taanna qasilittuliortugaat niuertussaasoq. Ikerasam. Ukiuusoq tikippoq aamma isertikkunnaarneq ajorami tigut taakku. Tamatuma kinguninnguaq Uummanniarsimalluni isertillatalu tikku qamunga alakkarlutit takoriassagisi. Uummannami pileriallarama Uusaqqaq tikittoq. Tassami Sermiarsuit inoqarallarmat sermiarsermiugami ikani alanngormi. Naparissaminiittaqariarmat poortukkamik asuliinnaq aperalugu sunaana. Assiliakasiuna una. Nakerineqariassaasualu. Aasami Uummannap timaat, Uummannap illoqarfinnguaq takanna illoqarfiit ilanngutilaarlugu Salliaruseq pavunga kangimut qalipassimavaa kiisami tima ajornaq. Kusanaq assiliarujungaatsiarujussuaq. Aperalugu qanormita akeqqakilerpi. 40 kroner. Taamaalillunilu una sinileriigaa inimini ilorlermiitillugu illaasaarluni oqarmat. Immaqa Danmarkimi pisiarisinnaagaluarukku 600-ni 1000 angullugit immaqa akilersinnaassagaluarpara aatsaat. Assut kusanartoq. Tassa taama suliani akikitsitsigai aallaqqaammut. Naluara imanna. Kajutsivigineqaleriarami immaqami alliallatsikkunnarsivaakki. Kingornatigut eqqartulaarpaa allaat uannut. Amerikamiillu allaat atassuteqarfigineqalerluni qalipakkamigut. Kisianni tassa aamma aasiit iluaqutiginiaruttulerlugit. Isusigami inuunera naagami. Qalipaasarnermigut suut samminerugai? Nunat assilinerullugit makkugami uumasut inuillu aamma sammisarpai? Tassa qalipagai amerlerparujussuit nunaapput. Kisianni tassa ugguuna aamma uanga nersortarpara qatanngutigigaluarlugu ilaanni. Ilaanni tunineqartarami assit. Assut qalipaateqanngitsut. Nunalu taanna takusimanagu Uusaqqaap. Taava allatut ajornartumik inuk taanna qalipaanngortitsiniarsarisoq tassannga apersorlugu una qanoq ittumik qalipaateqarpa una uku qaqqat uku allalluunniit. Taava eqqersuunneqarnermigut soorunami tupinnassanngilaq. Tamakkua qalipaateqanngitsut takusimanngisai. Qalipaateqalerlutik ersissagaluarpata allatut ittut. Tassuuna aamma kakkagisarpara assut. Kisianni tassa nunat. Unami uileqqaarnerminilli Uummannap eqqaa qimajuittuugamiuk. Tassami assersuutigissagaanni Nuussuarmiinnerput taanna tassa. Qaqersimatsiaannaq Uummannap eqqaanut uteqqikkatta. Taanna qangali meeraanerminilli Uummannap eqqaa takujuartuugamiuk angallavigisaqalugulu Uummannap eqqaalu tamanna. Taamaattumik tassungaluunniit pinngikkaluaraangami. Tassungaluunniit pinngikkaluaraangami. Qinnuigineqaraangami una suminngaanniit assiliaq taanna assilissagaa. Tassa. Takorluuinerinnarmik. Torrallavillugu tassa takusarpakka assilissat tamakku. Torrallavillugu suliareersimapput. Uusaqqaap. Assilissat tamakkua tusaamasannguutigai. Tuniniarneqartarnerannut nammineq tuniniaasartuunerluni qanoq ilillutik qalipagai siaruarpat. Nunamut tamarmut. Naamik, taanna pillugu eqqortumik akissutissaqanngilanga. Imannak oqaaseqartarpara soorlu umiartortulluunniit ukua taava tungaanut tikikkaangamik. Taava soorlu eqqarsinnaavaa immaqa Aasiaat eqqaamiut immaqa ukua asinnerusumiittulluunniit tamanna sinerissatsinni Kalaallit Nunaanni. Taava aamma qinnuteqartarsimapput. Sanaavinik assilialiaanik piumillutik. Imannak aalajangersimasumik kina aqqutigalugu Uummannarmiut, nalunngikkalaarpara kammappassuaqartoq Uummannami aamma. Aalajangersimasumik imannak tuniniaasarnerannut naluvunga. Kisianni taanna immaqa Danmarkimi immaqa aamma ataqaraluarsimavugut tamakkua eqqumiitsuliortuunerput suunerpulluunniit. Naamik, uanga imannak ukiuni kingullerni nunaqqatiginagulu takullatsiaannartagarilerakku qanoq ilillutik tamaanga assigisaat siammarsimanersut, tassami assilialiai siammarsimanersut eqqortumik oqaatigisinnaanngilakka uanga. Eqqumiitsuliornermi ilaat allat soorlu qiperuisarneq tamakkualu assigisaat sammisarsimanngilai? Sunaami, tamakkuninnga sammisartagaanik naluvunga. Kisianni una siullermik apeqqutigigakku eqqaanngitsuungaara taanna uumasut. Uumasut aamma nuannareqai assilissallugit. Soorlu takuara aamma aarreqassimasut ilaanni assiliaatigigaanni nammineq sanaani. Aamma aqisseq assut nuannaraa, tassami tupinnanngitsumik aqisseq taanna piniakkamik siullersaatikkamiuk. Aqisseq assiini assiliaatigisaraa takusarpara tamatigut upernalernermi immaqa nalunaaqutaatillugu. Avataaniluunniit ilaanni siku aattartitersut. Aqissit taassuma avataaniittut tamani. Puisikkut qimmikkut aamma qalipagaatigisarai takusarpakka. Imaluunniit aamma allanulluunniit immaqa. Tassa pingaartumik qalipattagai amerlanerpaarpaapput nunat. Kisianni oqarama, oqaaseq una immaqa aamma pikkorinnerarpallaatsiassaaq nunat isiginagit sungiuteruttorsimagai taamungaannaq assigisinnaasarai. Kisianni tamanna uppernarsaatissaqarpoq nammineq illunni uani. Tassa uileqqaarnerminiilli ataatani una najortuugamiuk ataatarput Mathiasi. Qimanngisaannavillugu inuunermini. Taava 1911-mi inuugamili ataatarput najortuartuartuarlugu 1953-imi toqunera tikillugu. Nunaqqatigivarlugu najortuartuarlugulu. Asseqaraluarpoq ilaquttavut aamma qassiini assiarsuuteqartut nalunngikkaluarpara. Taava 1953-imi toqummat juuneqqaaq aamma aallartilaannginnartoq. Juuni, juuli, aggusti, september, oktober, november naajartuleraluartoq immaqa juulli. Eqqaaleriaramiuk. Tassami aamma ilaquttavut eqqaalertaratsigit soorlu aatsaat eqqaalerigulluunniit tamakkua. Ulloq ataaseq saartuni iterfigigamiuk. Aa, angunni kiinnami saavaniippallaaleqimmat. Pappiatigoriarlugu tisartuakkujuulersimavugut tassa. Tassa aajunga issinga taanna, pappiala una. Tassannga inummik takunnissimasoqartarput. Tassanngooq Mathiasi qiteravillugu assilisimavaa. Taamungaannaq toqoreersimasoq. Tassa taamaattumik una kiinaq una assiiniassallugu ajornakusoortoq nalunngikkiga uanga qangali kiinalioriartarsimagaluarama aamma. Taamaammat uku nunat sungiuteriikkani takujuakkani isiginngikkaluaraangamilluunniit assigisarpai assut torrallallugu. Imaluunniit tassuuna suuneq ajunngiinnarpoq. Eqqumiitsuliortut qiterpiaavilluinnarmik assilisaat assiliimmik assilittut ittut. Nuanniigineqartarmata immaqami killeqqutilaartarneriluunniit taakkua kusanaqutaaginnarsimassapput. Eqqumiitsuliortorpalaarutigisimassuai. Kisianni tassa amerlagaluaqaat assilialiugai. Sumi tamaani issimassapput. Aamma ataaseq Uusaqqaap sanasimasaani tupigalugu eqqarsaatigiunnaarsinnaanngisara tassaavoq Sermiarsunni oqaluffinnguup qinnguani assiliaq. Uataani assiutigigaluarukku massakkut takutissinnaanngisara sumi arlaannik tamaanga pisimanerpa, tassami assigiinnaq assiutigalugu oqaluffiup qinnguani. Sanasimagamiuk annaassuseq niaqoruteqarluni assinga. Taanna assigiinngitsorpassuarnik takusartagarput amerlanertigut pissutsinigooq atorlugu assigisaasimasoq saamagaartumik kiinaqartillugu. Kisianni Uusaqqaap eqqarsaatigigamiuk inuk taanna. Aamma anniarsimassasoq inuttut annerisaqartutut kiinaqarluni. Tassa taanna eqqarsaatigisarpara uanga. Sumut massakkut pisimanerpa aamma Sermiarsuit inuerummata. Immaqaluunniit nuliata pigisimasinnaavaa nalugaluarpara aamma taavunga uanga illuassaarmassa. Sermiarsuillu inuerummata Uusaqqallu peermat kingorna taavunga avannamut Uummannamut illuaqqinnginnama. Taanna qalipagaq namminertuutigisaa Uusaqqaap inuup kiinaatut angitigisoq. Assut Florenseni utoqqaat palasip nammineq takusimavaa taanna assullu aamma tupigalugulu nuannaarutigisimalluni. Tassa imaappoq Uusaqqak isigisaannarmigut taamanna qalipaaniarsuunneq ajortoq kisianni aamma eqqarsaatinik aamma timitalerusuttaraaneq unanngilaq ilaannikkut. Aamma sanaannguit takusimavakka taartuinnarmik qernertumik qalipaammi ersernerluttut sanningasutut pingasut. Suusut pillugit suarpuuni meeqqasaannaavit. Kisianni tassa umerlugit immaqami pissusii eqqarsaatigilerlugit assorsuaq tupinnarpoq. Soorlu ukua taartut iluaniilluunniit erseriartortutut ittartut. Tassa imaaginnarpoq aamma qalipaatit katersornissaannut unanngilaq aamma piginnaassuseqarsimasoq. Uusaqqak qanoq toqua? Uusaqqak toquvoq 1970-imi juulleqaanut. Juulli ukiutoqqallu akornanni telegrammisivunga Uusaqqak toqusoq. Tassami kisianni ilimagereeratsigu Uusaqqak toqujartorpalummat. Tassani siornaammat sungaarpallerlunigooq. Napparsimmavimmi unissimasoq Uummannamut taavunga. Kisianni tassa nammineq oqaluttuarneratigut tamaanaqqukkami, sanatoriami ingerlaalluni Aasiaaqqukkammat. Pulaarakku. Tassami qatanngutigiigatta sunaana pisimasoq, tassa isertugaqqamik oqaluttuarisara pimmitsinni oqaluttuuppaanga. Susimanerpaannga immaqaana piaarlunga toqoriaannarsimagaluaraanga tassami illarluni. Paasimasimannginnamikkugooq suna nappaatigiga. Taamaammat aamma mianersuunnartarsimammammi aamma sungaarpallerneq. Uffagooq imminulluunniit tassa pasigaluartut sungaarpallernermini. Nerisamigut immaqa, aamma nerisaat immaqa killeqarsugalersimmat. Taama oqarpoq, sunaaffagooruna nerisanni sungaarpallertunga nerisanni immaqa kalaalimeertortippallaarsimaneraniluunniit orsukkun imakkunga taama oqaluttuutimisarpaannga. Tassa kisianni ajoraanni, imanna ajortorujussuunni kisianni assut sanigunaarlugulu. Tassa taqqagu sanatoriamukarami taamanikkut. Taava kingornatigut sarpaa takunngilara uanga kisianni arrisimammat, timmisartut immaqa kallutisaaginnarsimammat uteriarpallattoq. Kisianni nalunngilara aaqqikkamik uteriartuunngitsoq, sunaaffami. Immaqa nakorsalluni paaseriaramikku pitsaaninngortissinnaanngitsoq. Qinoriarmat Uummannamut oqutiinnarsimagamikku napparsimajuit. Taava Uummannami napparsimavimmiileraluarluni aamma tassa 70-imi, 1970 ukiartoq. Aamma illuminut angerlaannarumammat Ikerasammi tassunga Uummannamut pigisat. Tassunga angerlartiinnarsimagami. Tassa tassani juullisioreerami. Sinneqaatussimasut oqaatigaa juullikkunnataa. Allaat tussiaqattaartut ilaaniarsimagaluarpoq. Manna nutilerutaat eqqartoraluarput. Sapilereersimalluni suna. Aamma tussiarnermi aamma nuannarisartuugami. Tassa tamatuma kingorna juullilu qaangertoq. Immaqa 28, 29-ata eqqaani december tassa Uusaqqak. Toqusimavoq taavani. Qassinik ukioqarluni toqua? Tassa 71-imi 69 ukioqarluni toquvoq. Aallakaatereerparput Uusaqqak, kalaaleq eqqumiitsuliortoq. Eqqumiitsuliortup qatanngutaa Karl Kristensen oqaloqatigaarput Ulrik Rosingip 1976-imi aallakaatitassiaani.